Tun tprcham saraan Kchiir Laaika va Joshua maa 22. Pau bule Joshua ngi kni thuna tongki jati rek mdup sunna. Malam 1. Audilli Joshua ngi Ruben jati mii rek le Gad jati mii rek ungu Manasi jati rek mii rek mtrim hin ku samda. Malam 2. Ungu mhin inni theda, Mukpu sra or Moses pau trum kheng nani arki intinu ungu nei pau trum kheng nani arya intinu adutroi in. Malam 3. Ni khuk so ti tunik pathu nan a u anau ina kmap thi tlo man ti dainu nani Mukpu rinpu pau kham kheng tuksut intinu. Kthade ki atlat ina. Malam 4. Ungta tunva nan a u anau rek ina Mukpu rinpu ngi pau rel dok dil tlo yi kernga sa mpik lama. Aulei Jordan ral pha tha Mukpu sra or Moses dupik paam alrau kuk don dat ta a in para. Reni persamin sio. Mdu ki thu reni van malam 4 reni yun tense. Ungu tunva nan a u anau ina Mukpu rinpu ngi mpau rel dok dil tlo yi kernga sa mpik lama mleija Jordan ral pha tha Mukpu sra or Moses dupik paam alrau kuk don dat tha a in kphara isun chaan. Malam 5. Mukpu ngi msra or Moses hin pau ptum dam dupik pau ren rek le nolam rek ava kade ki adan in ra tlo in nani Mukpu rinpu vansat lo da ungu mma lam troi mkheng troi da ungu pau ren kheng arki da mma hin da ti kbang hlit da aplung ril in le rau thla in mkheng tu kuthlapi mma hin dol alau chaan. Malam 6. Avaleiji Joshua ngi suthat pi lam tida sun silamda ungu mmaanni min thani sun lamda. Malam 7. Tunva Manasi jati mii rek mtrim ma Moses va Basan paam pi lamda pdainu Manasi jati mii rek mtrim ma Joshua va Jordan kni thlak na tong tha um nau rek bengi paam pi lamda. Ungta Joshua ngi suthat pi lam tida min thani mupsun in pathu. Malam 8. Mma ngi mhin inni theda, nani apaam than sun in ra suang purang arvei in ungu don khal knem mi athloi chaan sum chai ziring thir ksen thir dak ungu dona knem mi athloi chaan kipteng mii rek hin ki adu phak in dona rek ka a u anau in tu athem sap in. Malam 9. Avaleiji Ruben jati mii rek, Gad jati mii rek, ungta Manase jati mii rek trim Gilead paam tha ksun ra Kanan paam Silo thungi Moses hin Mukpu pau ptum mmaanni mdo phak sak in apaam alrau in phara kurlou da sun slamda. Jordan bing ki sulbur. Malam 10. Ungta mmaanni Jordan miyun nai ting in thungta Kanan paam thu Ruben chati mii rek le Gad chati mii rek ungta Manase chati mii rek mtrim mi Jordan bing ngi sulbur khat ti klin ni salamda. Malam 11. Ungta Israel nau rek ava pau mariak in thungta thi lamda, asun Ruben chati mii rek le Gad chati mii rek, ungu Manase chati mii rek mtim va Jordan bing turhun lu na Kanan paam Israel nau rek paam kul thu sulbur khat msak inna. Malam 12. Ungta Israel nau rek ki ava pau mariak in thungta Israel nau rek kunpun kheng ngi mmaan hin ral kdu ra Silo tha thuk kurbuk lamda. Malam 13. Ava leiji Israel nau rek ki Ruben chati mii rek le Gad chati mii rek, ungu Manase chati mii rek hin thimpu pa Eleazar chapa Pinehas si lamda. Malam 14. Ungta mma tukul tringi chati ktai ki lukti mii kinrel kakhat si suk troi lamda. Malam 15. Ungbi mmaanni Ruben mii rek, Gad mii rek, ungu Manase mii rek mtim hin Gilead paam thu kurdut thi lamda, ungu mhin inni thi lamda. Malam 16. Mukpu mii kurtul mii pim kheng ngi hantok mthia, Mukpu dil troi mek thungki kinlet dak intinu Israel rinpu torot mano to intinu Mukpu kupsul le talu leiji atum raan sulbur adosak inda. Malam 17. Pior thungi neni pau pnu tlak lei inni tunik pa thu ru su ru nul chaan menu ktleu mlai ungu ava leiji kurtul mii pi rek tum Mukpu hin ki kkham tphak in. Malam 18. Tidi ta tunva naanni Mukpu dil troi mek thungki dil kinle chaan ti moi? Tuningi Mukpu plung thitna nong naanni tlat inbi pdu niva kurtul Israel mii pim kheng hin Mukpu plung thit plung ra. Malam 19. Pdainu tunva apaam inna kbon kurthut bi Mukpu lubuk in amna Mukpu paam tha atum raan paam arou arlak akal inra am chaan Mukpu plung hehe tip thit maan mata nen Mukpu rinpu sulbur khat pthang da nen kuplung in thit nara nong klo maan. Malam 20. Zera chapa Akan ni Mukpu do do nam do dol leiji kurtul Israel mii pim kheng hin plung thit plung nga dei maan ti mo? Ung mnong prma leiji mthina ngi imen me. Malam 21. Audilli Ruben ni mii rek, Gad mii rek ungu Manase mii rek mtim Israel chati lukti mii rek hin arthang lamda. Malam 22. Mukpu rinpu va ruk tang si khat, Mukpu rinpu ruk tang si khat mma ngi mdi ungta Israel ru va adei so neni hal kdo tam raan mata Mukpu lam kdo rinsa thungki kinlet dak da sulbur kdo sak in kurthut ta tuni va nena hai prkhal chmaan mata sulbur tun neni kka thlai don mata kdai thlai don mata chasom thlai don klot inta Mukpu mda khat ti phu lau chaso. Malam 24. Anto lei pme pdainu dil thang ngi mmaan nau len le nen knau len hin Israel Mukpu rinpu ngi ta thlot raan kamda. Mleija Mukpu ngi nen narlak inni Jordan ni tilrit purthu da Ruben mii rek, Gad mii rek ungu Manasse mii rek mtrim nana Mukpu hin atum raan do am me tidon lek the pit kro. Ungta nen knau len Mukpu hin lumbuk in pha thu naan nau leng ngi tup don pthi lam ruk pro. Malam 26 avale ye neni the chan nu kudon cha mata thlai don tu don namara pdainu naan le nen narlak in ungu dil thang ki surul mii rek arlak ki sakhi ra tidit ta nena Mukpu ni kaka thlai don le kdai thlai don ungu thlai don khimkhei tu kudon sang in dil thang ngi naan anau le le nen knau le hin Mukpu ni atum in amme kdingi duthe nara pro snga lin ping. Malam 28 ungta nen va hanto bin chan nu. Mamani hanto lu paum the lung in bi surul no kungva neni hanto pau sam pik ran asu in arang ki na palen subur va hanto lu ngim dosak in hava subur va kaka thlai don le kipi thlai don kdai thlai don tlot narang ava pme pdainu naan le nen narlak ini sakhi rang ngi dosak in dida tithe pik ran. Malam 29 Mukpu dorot ma nong klom kloda Mukpu dil proi thungki lesu da nen Mukpu rinpu lubuk in nayi krip in mayi krip subur hei hin ni neni ka thlai don le cha som thlai don ungu kipi thlai don tu don nara subur khat ksat dit ava nen hin thang va lam klare na. Malam 30 thimpu pa Pinehas le purtul mii rek thungki mii kinrel rek Israel chati thungki mlu purthuk mii rek ki Ruben mii rek le Gad mii rek ungu Manasse mii rek mtrim mii mdo the pau maria in thungta plung kngam rek rek ki bin lamda. Ungbi thimpu Eleazar chapa Pinehas ava ngi Ruben mii rek le Gad mii rek Manasse mii rek hin ida tunva nen narlak ini Mukpu ka'am matdit ndi ina mleija nani rinpu dorot manong ko manti tunva Mukpu khut thungki Israel nau rek klan peksa mii rek in pti. Malam 32 audil le thimpu Eleazar chapa Pinehas le mii kinrel rek ki Ruben mii rek le Gad mii rek ungu Manasse mii rek mtrim hin ki Gilead pam thungki kurlou da Kenan pam tha Israel nau rek hin hava pauna rek khorda dil kinle lamda. Malam 33 ungta Israel nau rek ki maman pau sam maria in thungta kdung ngi uplung in ngam chida ungu Israel nau rek ki rinpu penpas lamda. Ruben mii rek le Gad mii rek hin sul ral kdu ra the kunol lamme. Malam 34 Ruben mii rek le Gad mii rek ava subur va msakhi ra salamda mleija mamani theda tidita naan le nen narlak in Mukpu rinpu pi kdingi sakhi pi lamda. Valim avangi Joshua maa 22 persam tua. Oksi laikat persam kriak sekim ket pan kurungi sutra lek ni kisan sun sisumi.